De Tour na Hamborg. Neddersassen Radio harr ok för dit Johr en Wettbewarf för plattdüütsche Geschichten utropen. Nu schullen in't Ohnsorg-Theater de Priesen verdeelt weern. Un all de prämeerten Geschichten worrn denn van Schauspelers vörleest. Dat much ik geern mal beleven. Ik höör mi üm, un dat geev noch mehr Lüüd, de dat ok woll geern hören wullen. So weren wi denn 10 Lüüd, de sik an'n Sünndagmorgen op'n Weg na Hamborg maakten. Twee Neddersassen-Tickets heff ik besorgt, un denn gung dat um Klock 8 los. Pünktlich weren all dor, un mit veel Snacken un Lachen kemen wi goot in Hamborg an. Dat Ohnsorg-Theater is jo glieks achtern Bahnhoff. Wi harrn nummereerte Plätze un weren just to rechte Tiet dor. Vör de Döör begrööt us Heidi Kabel. Eerstmal en Gruppenbild mit Dame. So veel Tiet mööt ween. Un denn keem en ganz kommodige Veranstaltung. Fief ünnerscheedliche Geschichten kregen wi to hören. Wi druffen ok mit afstimmen för den Publikumspries. De Priesdrägers freuden sik över dat Geld un de Anerkennung. För us, de wi jo ok use Gedanken un Beleevnisse opschrievt, weer dat en Ansporn. Tokamen Johr maakt wi woller mit, so veel steiht fast. Na so veel Tolustern harrn wi nu all so recht Aptiet op en goot Middageten. In de Gilde funnen wi Platz, un denn hebbt wi us dat smecken laten. Man de Tiet löppt gau, wenn man so in vergnöögte Runn sitt. Nu man los un hen na'n Bahnhoff. Egentlich wull ik jo noch de Keramikafdelung besöken. Doch wat schall 't, in'n Tog gifft jo ok en Tant Meier. Is nu kien Tiet mehr to. In'n Tog gung use Snacken wieter. Wi kemen von een Döntje op 't annere. So, nu gah ik aver eerstmal. Nee, keem dat von de annern, wi sünd jo glieks in Bremen, dor mööt wi doch rut un umstiegen. Na, denn also woller nich. Tööv ik, bit ik in den annern Tog bün. De Regionalbahn stund dor al. Wi also man foors rin un Platz söken. Klapp goot, wi seten all bi'nanner. Duer ok nich lang un de Tog fohr los. So, nu aver. Ik kaam glieks woller, töövt man even so lang mit Vertellen, bit ik woller dor bün. De Geschicht will ik ok geern hören. Ja, ja, gah du man eerst, anners passeert noch en Unglück, kreeg ik mit op'n Weg. Tja, un nu weer dat also wiet. In den ganzen Tog geev dat blots een Toilette. Un just an de Döör stund en groot Schild: Defekt, zurzeit außer Betrieb. Dat kann jo woll nich ween. Un nu? Nu weer ik aver opsmeten. Harr ik doch man blots. Weer ik doch man. Ja, dat holp mi nix. Ik muss töven, bit ik woller in Huus weer. Dat duer avers noch goot dree Viddelstünn. Un denn all de Stickeleen von de annern, de muss ik nu ok noch utholen. Kiek mi mal an. Oh, dat Water steiht di jo al bit in de Ogen. Un ähnliche fründliche Wöör. Doch denn endlich op usen Heimatbahnhoff ankamen. Endspurt na Erwins Auto. Man rin un denn mit Tempo 70 dör de Stadt na Huus. Wat weer ik glücklich, as ik mien Badezimmer to faten harr. Woll en Viddelstünn later gung dat Telefon. Klaus reep an: Na, büst noch rechttiedig henkamen? So is dat. Wer den Schaden hett, bruukt för den Spott nich to sorgen. Un denn von wegen Travelling with Deutsche Bahn. Dat heff ik beleevt. Dat is ok nich mehr dat, wat dat mal weer.